मम्मी, मम्मी, मारे फुल्ला पाड़ी देनी। आको दन सरवरिया करे करे है। थोड़ी देर पहला तो रोटा खाया था ने, थोड़ी देर पहला पेप्सी पी ने रोटा खाया ने, कई सगर मगर, थोड़ा ही मगरा का भाटा खाई ले। थोड़ी खान देर भी साता ती बैठवा ने दे मो। मम्मी, वणाई ने कोनी माने। कई वे सोरा, कई रागा कर रियो? बाबा, मारी मम्मी फुल्ला नी पाड़ी री। ए वणाई दे रे, अणके फुल्ला, ने हाथे हाथे मारे सा वणाई दीजे एक कप। कुड़ा पे जाइने मारे कणी लईने आणी। थाके दोई के आको दन ने कईं ना कईं सहीजे सहीजे, हाड़ा आको दन बेसा पाड़ा मजो खाया करो ती है, मो साता ती बैठवा दो के नी बैठवा दो? वाह, थोड़ी खान देर बैठ जा, फिर वणाई दीजे। मारे तो बार बनाओ ना। थोड़ी खान थरता राखे के नी राखे है? मु थाकी री, कुड़ा पे ती काम करी ने आई री मु है। थोड़ी खान देर बैठवा दे, मु थारे वणाई दूं बाद में। अरे मामा जी आई गया, मामा जी आई गया। थारे कसी दोरी तो परिवार में मामा जी न जाई रखा रे हैं। ओ दादा, आज कितरो आड़ो यो है? अरे भी जीसा। ओ जीसा, कई मामा जीसा के है? अतरा बढ़िया तो है ने। अरे, अरे, कई नी यो रे, भी थोड़ा को माचा ती होता था, बढ़िया आइटा। हाँ, बैठ, बैठ, थार जीजी होड़े बैठ, मु थारे चा वणाऊं। अरे मम्मी, अबार तो थाकी री थी, ने मामा जी आया ना, अदरक में चाय जीवी की तो है। अरे, अरे, ना, ना, वो तो है नी, मु थोड़ी बार आराम कर री थी रे, तू हमजे कोनी। ओ हारा जी, तू तो थाकी बेन ने लेवा आई गया 10 दिन पहला, मार तो कणी नी सोपाई ने है, कई करावे हो? ओ, नी सोपाई तो सोपाई लेजो दानीचा करी ने, मु तो ले जेऊं, देखो मारी बेन है नी, मारा जीसा की तबीयत घणी हारी खराब हो गई ने, अदर को तो लिया जा, वरना ही काम ती लिया जा है, मने कीजे कि मार कणी सोपाई बार ने। हाँ, पहला मारी कणी चपावन दे, फिर मु छोड़वा आई जाऊँ, राखी ती एक दिन पहला। अबार के बाद जाने के वहाँ तोरण नी मारनो। ओ जिया जी, मके बोलो, कंगीटा मुझे को मारा ऊपर पड़ रहा है। मु आज को आज ही ले जाऊँ, मैंने कही दियो नी। अरे, अरे दादा, लड़ मत, तू तो थारे जिया जी के कणी नी चपाई देवी तो बाहर लड़ रहा। वणा थोड़ो चाय पाय पैदुआ वणा है ने, वणा को दिमाग स्वस्थ हो जाएगा। ने फिर नी रहियो करे भी तो मो तो मोकल देगा भी थारे अंडे। तू चा पा रे अणा जिया जी, मना खणा के ही है नी, करेश करे बेटेगा आज। करेश करे ने कई, तू मारेगा क्यों, हैं? आंछो गलियरी को तो है ना। ओ जिया जी, हमो बोलो, हमो। गलियरी को खणे किरा थी? गलियरी का थी वीरा, मु तो वीरो हट्टो कट्टो गाड़। ले, चा बने री के नी बने री? हाँ, हाँ, बने री, डबो डबो। ए छोरा, तार मामा जी चाय पाई दे या। ओ हारा जी, सा पीवा के ढंग है के कोने? मो तो यहाँ सानी मरे नती हुशु फुशु कर जा है। विजावे ओ जिया जी। यहाँ का खेल चाल रो के? के एक गेंद पे छक्को पड़ जावे तो यहाँ कई भी विजावे हैं। असो पे को कुछ आ? बुका क्या मो? हैं? ढंग ढंग ती रहता है किलो रे। नहीं तो थारी बहन चा पीता वे, नहीं तो पीता वे। कदी को कदी। ए जीजी, ही कई किरा जिया जी, हणा किदे हमा बोले, नकणा की भड़की दो, अणा के माथा पे बोलवा री का रखवाना है मु। राखी पे लेवा आयो के? हाँ, और कई चीजें मने अणा है, जी मारा ऊपर से कंगीटा पे पड़ रहा। अरे ना ना, अणा एक कप चा मलवा दे रे, फिर ही हम उधर लेन पे चाली पड़ेगा ना कि। कहूँ मामा जी, चा तो हुबड़ू खुबड़ू करने पी गया थी, ने मारा एड़ी 10 को नोट तो उतारी देता मु। मारे नाना नाना मुंडा की चॉकलेट ले आतो हूँ। हैं, अबार तो फुल्ला पाड़वा मुने, चॉकलेट खावा वालो वी गयो। मांगी मत लीजे थारे मामा जी पैसा। अरे नाना, मु पैसा तो दे देतो रे, पर मार बटुओ घरे भूली गयो। कोई बटुओ घरे नी भूलियो नाना यो। दान करने सोच किरो, पैसा वैसा देवायो कोनी आणा ती ने। यहाँ तो 10 रुपया देगा ने, तारी मम्मी ली जागा ने, साड़ी ने वाड़ी कई नी करे हर साल ने, ये लेवा आई जावे, नाम करा की। ओ, ती रेवान दो, या देखो कति बढ़िया साड़ी पेरी मेली मने, मारे दादा ने करी थी या। ये बोलो मत, था मालूम कई नी पड़े ने। ले दादा, दादा, चाल अपने काम में चाला। ये तो बेंडा वी गया ने, साड़ी मेले तो अपना कई बोले, अक्कर शक्कर। हाँ, चाल जीजी, चाल। नाना, तू भी चाल रो के? मो तो 10 रुपया दो तो चालू। कई दे यो कई मंगता को मूत। बनाया। मैं पैसा भी नहीं, मामा जी ने, मम्मी ने मैं फुल्ला भी नहीं बनाया। ए जीजी, मूं गाड़ी स्टार्ट करूं तो आई जा मारे पाछे पाछे। देखूं देखा, मूं कुण नठे तो। देख ना ना, मूं मारे थैला लेना हूं ना, आई जा, आई री मूं। मूं देखूं देखा, कतरू ले जावे तू। हाँ। मारे फुल्ला, मारे फुल्ला नहीं बनाया। मामा जी, ताए जावा ही नु मामू। मूं मारे बेना देखी ना आंदा, थेलो लई ने आवूं अणको। ओ पप्पा, मामा जी थोड़ी खातिरदारी मांगी रहे, एना दो तो। अरे नाना, थारा मामा जी थोड़ा हद ज्यादा बाहर निकली रही। दो पना कुटवान दे। ए पयो मरियो। ए जीजी वंचे ली रे। ए दादा, कई वी गयो, मोई रे, ढवी जा। दादा, चाला। जीजी, तो जियाजी छोड़वा आई जगह राखी ती एक दिन पहला, मूं जई रो बारे ने, तारे कणी चपा ले तू।